Shvngkà tashìnøng we vpǿ we vpè mè vnvm chvngmaq shvngbe kaq svng pàmvrá. Ngàí lúnò dv́ngte cv̀mré cèrì nvng seng we shvngkà taq kèní dvtit tvlé shì mvyǿng we taq nø cv̀mré cèrì kaq svng vhv́nglv́m dvpvt hang sùmla dang gø gvzà zǿmdv̀ng we tiqtvrà kèní dvtit tvlé mvyǿnge. Anila cv̀mré cèrì taq vhv́nglv́m hang sùmla gadúnrì gø gvzà zǿmdv̀ng we svng dvtit tvlé mvyǿnge. Cv̀mré cèrì nø vnyí nǿngrvm í we rì svng a lòe. Nina wa we pv̀n vrv̀m shvngbe nø vdè nø vdèò gungté ráì kvt ang nø ang cv̄nshì sháò we svng yv́ng lúnshìe. Anila cv̀mré cèrì taq gø shá lúnshìlv́m mùnggàn taq vl we rì svng yv̀ngò nø fúgvt waòke. Cv̀mré cèrì dvpvt kadø í we jejúrì lúnshì daq má yv̀ngì. Hang sùmra gadúnrìò vyongrì kaq svng yv̀ngòke. Gvzá nøt lúm rvtnø màlvgùn cv̄nshì we dang taq shá mvyǿ we nøt té longe. Tiqnǿng ján vnyinǿng vshø̀mnǿng rv̄m cv̀mré cèrì nø communicate vtoq vtip nø cv̄nshì we dang taq nønggùn lú nò we íe. Wedv́ngí angmaq nø vyong svng yv̀ngò nø shá lú nò we cv̄nshì we í longe. Cv̀mré cèrì nø pà gø mvsháò ínìgø mùnggàn taq tuq ráì vhang sùmra rì kaq yv̀ngò nø táshá daqò nø mvkǿm mvdøp gvzà vjú vl we svng lú nò we íe. Kà shvbúng dvrvtcè lvpat mvshv́rrì tāshì daqke. Angpè angmè màrvt kvdv́ngte mvyv̀mke we kvdv́ngte dvshà mvhøt yv̀ng we lvpat svng yv́ng lún daqòe. Angpè angmè màí dvbang nø tvrà shøl mvlú nò we angcǿ angcèrì kvdv́ngte yv̀ng we tvrà rì svng shá lúnshì daqe. Angpè angmè màó jéjú svng gø vpǿ shvring shá longe wae. Akvt nø animation rì nvng media taq kèní gø cv̄nshìlv́m v̄le. Wervtnø hang sùmra gadún rìó ínìgø the power of animation taq kèní gø storytelling rìó ínìgø cv̀mré cèrì dvpvt meaningful music lvjøm vl we í rvt cv̄nshìlv́m dang gvzá vl lòng svng dvtan nà we íe. Shvngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.